He, khân păng bu sŏng, geh ma lôch nê, khân păng mra pơk kan nê, oh nô he hăn ndrel, lăp ndrel ma nau khân bu sŏng, nau tâm rnglăp he nê. Khân păng rnglăp mâu lĕ, khân păng rnglăp ma, ăn ma Bunong phung chroh he dơm, khân păng he ma chroh he, chroh kon, khân păng tông jum. Nê nau khlay. He tâm rnglăp nê păng jêng ma chroh he, nê tông nau ngơi, ma chroh he nê jêng nau ngăn ngơi. Nau khlay nê khân păng chroh he, chroh kon, khân păng tông jum, nau khân păng rnglăp ngăn. Ri jêng nau bu sŏng, nau ah ma Kôranh Brah, nau he tâm rnglăp, nau bu sŏng, tâm năm 2016 nê, geh phung ông cha, ma đŏng hăn ta nê, geh ma bu sŏng ndrel, mpơl nau kan ndrel, nau phung chroh he, chroh kon, păng tông, nau phung ngơi, rnglăp, bu sŏng nau ueh. Nau ueh Kôranh Brah, nau ueh ma ta nê, Brah Ndu bu ndrel. Ƀă he kơt ndrel, he mbơh sơm, jô, ƀă nau Kôranh Brah ăn.